Kitabu cha Nyakati ya Kwanza, murengo ni wa 16. Sanduku ra Bwana rinaikwa hemani. Bai makidza naro ro sanduku ra Mulungu, makiriika kahikahi za ro hema rirothimikwa ni Daudi, na makimwambozera Mulungu sadaka za kocha na za dheri. Daudi arihokala adzagonya kwamboza zo sadaka za kocha na za dheri, waahasa o at'u kahi za dzina ra Bwana. Gonya akimugazhira kila mut'u wa Iziraeli, mulume kwa muche, mukahe wa ngano na kisiku cha nyama, na mukahe wa zabibu. Kidza akitsagula Alawi sehemu, mahumike mbere za ro sanduku ra Bwana, mamuikire ukumbusho, na kumushukuru na kumulika Bwana Mulungu wa Iziraeli. Mubomu wao were ni Asafu, mwana tsiniwe akikala Zakaria, gonya Jeieli, Shemiramothi, Jehieli, Matithia, Eliabu, Benaya, Obedi-Edomu na Jeieli. Aa were ni mapige vinubi na vinanda, Asafu were ni apige matoazi, na o alombi Benaya na Jahazieli were ni mapige tarumbeta kwenda na kwenda ho mbere za sanduku ra kilagane ra Mulungu. Siku iyo ndo Daudi ariholagiza kwa mara ya kwandza kukala Asafu na nduguze maimbe wira wa muv̱era kwa Bwana. Mulazhireni muv̱era Bwana, muvoyeni. Amanyiseni mataifa maut'u garigogahenda. Muimbireni, imbani maira ga kumukunya. Gatangazeni mahendoge gosi ga kwangalaza. Dzonyereni dzina ra kwakwe eri, mioyo ya ao mamumalao Bwana naifwahirwe. Mumaleni Bwana na nguvuze, umaleni uso wa kwakwe siku zosi. Gakumbukireni mahendo ga kwangalaza arigogahenda. Ikumbukireni miujiza ya kwakwe na hukumu arizozimboza. H'enwi kizhazi cha Iziraeli, muhumikiwe. H'enwi kizhazi cha Jakobu, atsagulwa a kwakwe. Ye ni Bwana Mulungu wehu, hukumu za kwakwe zi kahi za dunia yosi. Ye anakikumbukira kilagane cha kwakwe kare na kare. Anakumbukira ahadi ya kwakwe kwa maalifu ga vizhazi. Kilagane arichochika na Burahemu, ahadi ariyomuapira Isaka, ariyomuhakikishira Jakobu here amuri, ariyoihakikisha kwa Iziraeli here kilagane cha kare na kare, akiamba, "Nindakup'a its'i ya Kanani ikale yenu enye." Marihokala ni achache, ee, achache zhomu, na ajeni mumo. Matangatanga kula taifa hatha taifa, kula uthawali mumwenga hatha mungine. Ela Mulungu k'arichire mut'u yeyosi aonere. Wachemera athawali kwa ut'u wao, akiamba, "Musiagute ahakwa mafuha angu. Musiahende vii manabii angu." Muimbireni Bwana, dunia yosi. Thangazani kila siku zho aokolazho. Thangazani ngumaye kahi za mataifa. Gaambireni makabila gosi mahendoge ga kwangalaza. Mana Bwana ni mubomu, anav̱irya kulikwa zhomu, na anav̱irya kuogofwa kuriko milungu yosi. Kwani milungu yosi ya mataifa ni vizuka thu, ela Bwana waumba mulunguni. Nguma na wadimi vi mbereze, nguvu na raha vi hat'uhe. Mup'eni Bwana, h'enwi mataifa gosi. Mup'eni Bwana nguma na nguvu. Mup'eni Bwana nguma imuv̱iryayo dzinare. Reheni sadaka na mudze mbereze. Mwabuduni Bwana kahi za udzo wa weriwe. Thethemani mbereze dunia yosi. Ee, urumwengu u imara, k'audima kuthukuka. Mulunguni na kufwahirwe, its'i na iyererwe, na manene kahi za mataifa mambe, "Bwana anathawala." Bahari na irurume na zhosi virizho ndani mwakwe, minda na ishangilie na zhosi virizho mumo. Ndo mihi ya tsakani indaimba na fwahiro mbere za Bwana, kwa kukala anadzahukumu dunia. Mulazhireni muv̱era Bwana, mana ye ni mudzo, kwa kukala mahendzoge gasigogoma ni ga kare na kare. Ambani, "Fuokole, h'ewe Mulungu fuokolaye, fukundzumanye na uhuthizhe kula kwa mataifa, ili furishukuru dzinaro eri, na fushangilie sifa za kwako." Naalikwe ye Bwana, Mulungu wa Iziraeli, hangu kare na kare, hatha kare na kare. Gonya at'u osi makiamba, "H'ami," na makimulika Bwana. Bai Daudi akimuricha Asafu na nduguze haho mbere za ro sanduku ra kilagane ra Bwana, ili mahumike mbere za ro sanduku ra kilagane kila siku, here virizhokala vinamalikana, hamwenga na Obedi-Edomu na nduguze 68. Obedi-Edomu mwana wa Jeduthuni na Hosa, were ni makale arindzi a miv̱irya. Kidza akimuricha mulombi Zadoki na nduguze o alombi mbere za ro hema ra Bwana, kahi za ho hat'u ha dzulu harihokala ko Gibeoni, ili makale makimwambozera Bwana sadaka za kocha, dzulu za cho kijaja cha kwambozera sadaka za kocha kila madzacha na dziloni, kwenda-kwenda, kulengana gosi garigondhikwa kahi za sheria ya Bwana, ariyoalagiza Iziraeli. Hamwenga nao were hana Hemani na Jeduthuni, na o angine mariokala matsagulwa kwa madzina makale makimulazhira muv̱era Bwana, kwa kukala mahendzoge gasigogoma ni ga kare na kare. Hemani na Jeduthuni were manaimirira tarumbeta na matoazi na viya vingine vya kupigira maira ga kumulikira Mulungu. Ana a Jeduthuni matsagulwa makale miv̱iryani. Kidza at'u osi makifumuka, na kila mut'u achenda kwao. Daudi naye akiuya mudzini, ili akahase adamu a kwakwe nyumbani.